The one and only Shima in the building. Ondo se urondo. The kingdom in 2026 ne. Rabashindi rabashanda. Amen. Suya na mama mama. Nenge zwa yi. Iswa cha yu. Ve lu kwagh he ga jimin cii, shi u hide tema ga no waga. Amen. Gudugudu sana gudugudu kono ka ni kwa na. Mba zingi bu telu we ka jimin cii. Kada rabashindi rabashanda. Amen. Pande ga no wa. In the name of Jesus. Amen. Kwa alu konja. Amen. Nahan me er msen ne hegen je zan zan yem. Amen. Rabashindi rabashanda. Ama kwa za do waga. Suya na mama mama. Nahan me er msen hegen je. Gudugudu kono gudugudu sene ka je kwagh sha wono la. Amen. Makutu rabasa dato. Kurutu mati katala hata otu shete. Je igbida yo ye bu waga. Yo cho. Kada tsundo kamba. Ka sha mi. Ka msugh waga Shima. Nahan at this point, msen a manifest tsembelee ga. A gba u sow a seed. Waga. Nahan za we ikpa hide due kôr va a mi sha ci u i u due hegen je. U receive new calls. Mba yange ve kera tôôn call wou ga, mba bo ikor mba nenge we er kwagh ga jimin cii ve lu yilan we. Business is very nor na nyon waga. Nahan er fere er fere, er via er via. Waga. So. Pastor, ka ko ka mo un kwagh wou ne je ne ma ne. Yes. Nahan msen gba u hide kase sha ci u we ko ni bo ne go ne se ga. Okay, so it's very good. Okay. Pastor Kokela. No mbe nyen ngu no. Ka widow's mite wam je. M hide m zamber ne ga, er mo msen ne wasen yam a. M hide me va, me ten je me na u, me ten me na u. U kaa ka widow's nyi? Mite wam je. It's okay. Mo m hira wan ngu hen kpa ka de m ôr kwagh ga, m wa iyol ga. U fa inyom yam dongo ho fa fa na. U fa inyom ne ki shunu mba Obasanjo yange u iri vya nahan ki shunu yam dongo ho yuwe no. Ne fa na ura na mu yuwe fa na u mi wenye ko so se ne de le to aga. Ana. Pastor Kuka, dem zam sen e tôôn sam e vi aga. Nahan u za msen we tôô a gba u hide, me hide me er msen go waga. Mo m ngohol msen la ne, m wa kwagh ma u ya ga. M ka due ve mi henge ma i bima mi tese kwagh fa. U fatyô me er msen hen u sha ci u kase, ne nya m bibi kase u ha ci u la. M wa me kwagh. Mba fe ku se me er msen hegen. Aôndo uma, Aôndo we u gbe sha man tar, u vande fan kwagh wam, m ze iyol ga. Ka u ne tar mbu nan ou, shi ka u ku nan shi ngohol, a Ter. Nahan er hegen mba er wan ne msen man hemen ka bavle bavle a ishima yam a me dire wan ne hegen. Nahan Aôndo